Don Dada to the lie, Don Dada to the lie, Don Dada, Don Dada. This style wey to come sef for me sef, I no even understand. Style wey I just come this thing. Wow. Mama, see, see, John, see. Yeah, yeah, yeah. Oh, Mama, see, see, figure 25. Chai! Let me call you. Abeg, excuse me, dear. See, make I talk to you, abeg. Oh, Mama, see, see, fine girl. Continue. Angels, angels, angels. Are you talking to me? Yes, na you I dey talk to now. So I dey see you like this, eh? Na angels, angels, angels I dey see. Really? Oh, Mama, see, see, babe. Oh, chai, babe. I for like know you. You like say you don't know me. You don't know me. You don't know me. No, no. Oh, Mama, see, see this place is like this, eh, babe. Na, babe. See, eh, today, today your problem don finish like this. Oh my God. You no get wetin you want wey I no go do for you. Chai, Mama, see. Babe, you dey see this car like this? Eh? Na one of my babies. Continue. You understand? Na one of my babies. This one na 2025 model. Na only me get am like this. For the whole world o, nobody, nobody. Na me, na only me get am. Chai. Let me tell you something. See, eh, as e dey be, where you dey go now? I for like make I drop you o, babe. Babe, you no like make I drop you? Of course, you can drop me off. Yeah. Yeah. Let me make I drop you. Yeah. So simple like that. Yeah, so simple. Mama, see. You seem so kind. So, like, kind is my middle name. Really? Okay. Yeah. You know this one is the latest model. Na thumbprint e dey use, e no dey use keys. Eh. Once I put my finger like this, oh baby, e dey fly. Of course, of course, I believe you. Okay. Jesus is Lord. Yeah. See, eh, babe. See as e go be, eh, this car, I no know why. This car wey I just buy am, e never even reach 1 week o, but the door no gree open. Be like say the thumbprint don dey fail me. Oh my God. See as e go be, eh, you go just give me your number. Eh, you go give me your numbers like this. Eh. I go holla you, tell you where you go meet me. You understand? I go tell you where you go meet me. Babe. Please, hurry. E shock am. E shock you. See, Oga, hello, what she she do? Oh my God. Think say you dey wise. You are a mumu man. Ayé le o, ìbòsí o. Ayé dorí kodò, kò yé ni mọ́. Get right, right here, man. Don Dada to the right, Don See, eh, my brother, as you watch that video, you no like am? Eh, you no like am? Oya, click the like button, the thumbs up, comment, and share. No forget to subscribe o, for more videos. Correct guy. Don Dada say so. Don Dada to the right, Don Dada.